اے جنگل کے شیرو، باہر نکلو، دیکھو کون آیا، تیرا مہمان آیا۔ اس نا دودھ لاؤ تے گورے ہو جاؤ، گورے گورے مکھڑے تے اک نا دودھ۔ اے ملو ہن سیرا بڑی آئی گئی ہے، اے ہن دال ہونی ہے کہ کوئی پرکار بہاں اس جنے کی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساری خدمت آئی پھر حاضر ہیں ایک نئی ویڈیو کے اندر۔ اس ویلے میں آئی چکیا ہاں جی باہر، تو موسم ہے کافی سہانا۔ سہانا اس لیے آخنا کہ ہوا چلی رہی ہے ٹھڈی ٹھڈی، کوئی گرمی نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، پتہ ایسا چلی رہا کہ 12واں مہینہ لگا ہے۔ اے کہ جرسی کو لائی تے باقی سردی جیڑی ہے نا جی، او سیم ٹو سیم 12ویں مہینے آلی ہے۔ تے موسم اگر سو تکو ہے تے ہر طرف تساں کی نہیرا ہی نہیرا نظر آئی رہیا ہوسی، پتہ چلی رہیا ہوسی کہ شام ہوئی چکی ہے۔ شام دا کونے ہوئی ہے تے تساں کی ٹائم اگر چیک کراں تے تساں چیک کرو تے دیہاڑی نے ہوئی چکے جی 2، یعنی کہ دیہاڑ ہے، کوئی شام نہیں ہوئی ہے۔ باقی عوام ساں تکو ہے تے عوام جائی رہی اپنے گھراں۔ اساں تکنے موٹر سائیکلاں میں لوک جائی رہے تے ادھر اگر ساں تکو ہے تے عوام جیڑی ہے نا جی گھٹ بادی نظر آئی رہی ہے۔ کیاں کہ تھوڑی دیر پہلو چلیا جی جھکھڑ، تے جھکھڑاں نی وجہ سوں موٹر سائیکلاں نی عوام جیڑی ہے نا، او گھٹ باہر آئی ہے۔ کیاں کہ موٹر سائیکلاں سنا ٹھینے شینے نا جا خطرہ ہے نا جی، او زیادہ ہے۔ باقی جیڑی عوام ہے نا جی، او گڈیاں شڈیاں وچ جائی رہی ہے۔ تے اپروں ساں اگر موسم چیک کرو تے بادل جیڑے چڑھے ہوئے نا جی، او کالے سیاہ چلے ہوئے۔ اج جیڑا ولاگ ہوسی ماڑے خیال اچ او بارشاں آلا ہی ہوسی ہے، سسٹم تے اساں کی ایہا نظر آئی رہیا، تے ہور ماڑے خیال اچ 2-3 منٹاں وچ یا 5 منٹاں نے اندر اس طرح چلی رہیا کہ بارش آئی جاسی ہے۔ بارشاں نا موسم اتنا ڈاڈھا بنتا ہوا نا کہ تساں کی آواز آئی رہی ہوسی ہے کہ جھڑ بولی رہے، ڈن ڈن ہوئی رہی ہے۔ آپس وچ ٹکرانے نا، جسا ٹچ ہونے نا، تے پھر او آواز اچھنی ہے، اس طرح نے جھڑاں نے بجنے نی۔ تے بجلی وی جیڑی چمکی رہی نا، او وی بڑی سخت چمکی رہی ہے۔ تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے، بجلی جسا چمکنی ہے، تے پورے علاقے کی روشنی ہو جانی۔ جے بجلی جسا چمکنی نا، تے اے ہونی وی بڑی خطرناک ہے۔ کئی دفعہ پہلاں گولا اتھا جی تے بٹیاں وچ، کئی دفعہ اتنی زور نی بجلی چمکنی نا، ٹھینی نا، تے پلیاراں شلیاراں کی جیڑی ہے نا، او اگ لئی جانی، بوٹے وی جیڑے ہے نا جی، او وی سڑی جانے۔ باقی آ تساں نظر اچھنی ہوسن بکریاں، تے بکریاں وی سا موسم تکیا نا، ایہا جا گندا ہویا ہوا ہے، تے اے وی اچھی تے دیواراں نال کھلی رہیاں پہلے ہی۔ انہاں تے اے وی تکیا کہ بارش لگا تے پھر جلاں دیواراں نال۔ انہاں پہلے ہی سیفٹی کری گھنی سی، اساں نا ہتھے چ چھتری پوڑی کنے، پہلے سیفٹی کری کنے کہ چھتری کول رکھی گھنو تے بارش لگسی ہے تے اپر کری گھنساں۔ اے کہ پہلی دیوارا کول آئی گئیاں کہ اگر بارش لگی نا تے دیوارا نال چھپی جاساں تے بارش نہیں لگنی۔ اے چھوٹے چھوٹے بکریاں نے بچے ویسے وی جاسن نہ کتھا، اے تکو نکا جا سوہنا جا بڑا پیارا لگی رہیا۔ اے وی لوڑنا دودھ ہے۔ پچھے دودھ کوئی نہیں۔ اے ماشاءاللہ۔ اس تو بعد اے ایک اور نکا جا سندھی جا۔ ادھر وی بکریاں، ادھر وی بکریاں کھلتیاں وا دیواراں نال۔ کری رہیاں بارشاں نا انتظار کہ ہن دیواراں تاں نیچے تاں آئی گئیاں، ہن بارش لگا۔ تاں اساں کی اتھے ہی کھلنا، تاں ہور کدرے جانا۔ ذرا جیڑیاں آئیاں نا، او اتھے او بارشاں نی وجہ سوں اتھے آئیاں۔ اج موسم خراب سی، تاں موسم نی وجہ سوں اج میکی گرائیں محلے وچ نکلنے نا موقع ملیا۔ ایسا تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو پیش کری رہیا جی۔ ویسے اساں کی وی کوئی ٹائم لگنا کہ محلے گرائیں جائیے تاں اس نی کوئی خبر رکھی ہے۔ تاں او گئیاں جانیاں پیاں، اے ہن کھائی پی تاں گھر جلیاں تاں بکریاں او لگیاں ہوئیاں نکیاں جیاں کسیاں وچ، اے کسیاں شسیاں چڑھی رہیاں۔ تے باقی آ تساں نظر اچھنا ہوسی ہے ککر، تے او تساں نظر اچھنا ہوسی ہے ککر، تے ککراں لگیاں وا پھلیاں۔ تے پھلیاں نیلیاں ہون نا، تے انہاں کی کھاؤ نا، تے میں آخنا پھر منہ کھلنا کوئی نہیں ہے، بند ہی ہوئی جانا۔ پھر پانی اک چاہینا ہونا، بوتل پوری، او پیو ہے، تے پھر گلا جیسا ہونا ہے نا جی، او تر ہونا ہے۔ تے باقی اساں تکنے سب بیک سائیڈ پر تساں نظر آئی ہوسی ہے بارش نا پانی، بارش ہوئی سی ہے۔ پر اساں دسی نہ سکے، کیونکہ اساں اس ویلے سئی گئے ہاں۔ دیہاڑی نے اساں ٹائم دسیا سی نا 2، تو 2 بجے تساں پتہ ہے پھر گرمیاں نے سیزن وچ بندہ ویسے ہی سئی جانا۔ اس دن اتھے لگی سی اگ، او ساڑا اساں نظر اچھنی ہوسی ہے۔ ساری دندی شندی سڑی ہوئی ہے، نیچے اگر تساں تکو تو تساں نظر اچھنا ہوسی ہے کاشا جیڑا ہے نا جی، او ہن مولنا پیا، سبزہ شبزہ ہونا پیا۔ اے شے مطلب سبزہ ہوئی گیا سی، تے باقی ہن جیڑا ہے نا جی میداناں پر اتھا وی ہن سبزہ شبزہ ہونا پیا۔ ڈنگر شنگر جیڑے کھلے ہوئے ہے نا، او ہن گھا شا کھاسن، پیٹ پوجا کرسن، انہاں کی ڈیماں وچ جیڑا ہے نا، او جانے نی ضرورت کونی ہے۔ اتھے ہی اساں کی ادا ہک اور اساں کی چیز نظر آئی جی، اکے نا بوٹا۔ اساں آنے دودھ لاؤ نا تساں، تے تساں منہ جیڑا ہے نا جی، او سوہا ہوئی جانا ہے۔ گورا اگر تساں ہونا ہے، اس نا دودھ لاؤ تے گورے ہو جاؤ، گورے گورے مکھڑے تے اک نا دودھ۔ اے تساں دودھ ہی لاؤ تے میں تاں آخنا وچ تساں کی ہور کوئی کریم لانے نی ضرورت ہی کونی ہے۔ اتنا چٹا ہوئی جاسی، اتنا گورا ہوئی جاسی نا، اپنی جیڑی چمڑی ہے نا کالی، او ویسے ہی لے جاسی۔ باقی اساں تکنے اس ویلے، تساں کی نظر اچھنے اس ویلے، اس نے اندروں نکلنے کیڑے، کیڑے جیڑے آئے نے نا کڈی تے تتراں کی بائی ہوئے، تے باقی اے جیڑی چیز ہے نا، اے اتھے انہاں چھوڑی دتی ہے۔ اے چیز اس ویلے بننی ہے جسے اے پھٹنی ہے، مطلب کہ پکنی ہوئے تے او جے کچیاں ہیاں اجا، او اس وجہ سے پھٹیاں نہیں۔ تے باقی اس نے پھل اگر تساں چیک کرو تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پھل ہے۔ باقی او پار ٹٹیاں بولی رہیاں، ٹٹیاں وی اج انجوائے کری رہیاں۔ ظاہر ہے موسم جیڑا ہے نا جی، او ٹھنڈا ہے، تو ٹھنڈا موسم ہے، تو ہر چیز جیہڑی ہے نا جو او اسی انجوائے کرنی ہے، چاہے جانور ہوئے، چاہے انسان ہوئے، چاہے پرندہ ہوئے۔ اگے تساں کی بایا سی کہ ٹٹیاں بولی رہیاں، تے ٹٹیاں ہن اڈری تے او دکھ گیا ہونے۔ انہاں دتے اتھا ماڑے لئی انٹے، اس وجہ سے میکی ادھر اچھن نہیں دینیاں۔ ذرا انہاں نے جیڑے انٹے ہونے نا جی، او زمیناں پہ ہونے، کوئی درختاں پہ نہیں دینیاں، کسی اونچی جگہ پہ نہیں دینیاں۔ اے کوئی لکی شکی جگہ لوڑنی ہے جتھا اے اپنے انٹے دے سکن۔ تے باقی اے ٹٹی دی لوڑی چ نہیں، ہن اے نا مکی ماری جا پٹکاری چنڈو ماری جا، جیسا کاں مارنا ہونا ہے سیرا پر۔ لگا جاں، لگا جاں، ادھر دیکھو نا، ادھر بھی بیٹھی ہوئی نے۔ لگا جانا میں، لگا جانا، نہ گھبراؤ، نہ گھبراؤ، کچھ بھی نہ آخنا میں تساں کی، لگا جانا میں۔ اے ملو ہن سیرا بڑی آئی گئی ہے، اے ہن دال ہونی ہے کہ کوئی پرکار باں اس جنے کی۔ تو ماڑی بھی جیڑی نظر ہے نا، تو او اس سائڈ طرف ہے کہ اپرو آئی نہ جائے۔ تو میں اس نی سائڈ تکنا، سو پچھو اچھنی ہے، تو میں اس نی سائڈ منڈی کرنا، او پھری جانی ہے پھر۔ اپر یہ پھری رہی ہے، جے جانی نہیں ہے، اے پرکار بائی تے جاسی ہے۔ پچھو ہوئی تاں اچھنی ہے، مڑی تے بس او پھر گئی نا پچھے۔ کنڈی والی سائڈ اچھنی، سامنے سنو نہیں اچھنی ہے، سامنے سنو آ تو تھئی، میں بھی ایسا سلام کرساں، ہاتھ چائی تے۔ اس ویلے میں جا کھلتا ہاں جی، او میداناں وچ کھلتا ہاں، بیک سائڈ تساں نظر اچھنے ہوسن۔ کہار، او جیہڑے کہار ہے نا جی کھیری نے، تے ادھر اگر تساں تکو کھیری ہے۔ کسیوں رار کھیری، تے پار اس توں سملوٹھا، تے سینٹر وچ کیا جی جنگل۔ اے کسیاں آ، تے ہن میں نا جنگلے شنگلے چ اچھاں، کوئی جنگل شنگل چیک کری اچھاں، کوئی جانور نواں تاں نہیں تھا گیا، انہاں کی سلام شلام کوئی دئی اچھاں، مطلب کہ ملی تلی اچھاں۔ ہن کافی ٹائم ہوئی گیا سی، ٹائم نہیں لگا کہ اتھا جنگلے شنگلے جائیے، کوئی صورت حال انہاں نی تکی اچھیے۔ ہن اساں اتھا آئے ہاں تے انہاں نی صورت حال شال چیک کرنے آں کہ کیسی صورت حال ہے۔ اپر تے ٹھیک سی ہے، تے نیچے بھی چیک کرنا، نیچے بھی لو ہی لگنی ہے۔ اتھا ایک چیز ہے کہ اپر جیہڑی ہے نا جی، او ہوا بڑی تیز لگنی ہے۔ اتھا جنگلے چ آئی جانا، ہوا شوا کچھ بھی نہیں لگنی ہے۔ تے جسلے بھی جنگلے چ اچھو نا، کلے نہ اچھو، کوئی بندہ نال کہنی تے اچھو، میں تے کلا آئی گیا۔ ظاہر ہے میں تے شیر ہاں، تے شیراں کی کیا ڈر ہے، تے شیراں توں سارے نسنے ہیں جانور۔ جیہڑا بندہ شیراں دا دل نہیں نا رکھنا، کمزور دلے والا، تے او ظاہر ہے کوئی گروپاں دی صورت ہی اچھے، کوئی دو چار بندے کہنی تے ہی اچھے۔ تے اگر کہنی تے نہ ایسی نا، تے فیر اتھا نے جانور جیہڑے ہیں نا جی، او اسی کی چھوڑن نہیں گے۔ جگہ بڑی اچی ہے، تے میں وی ٹہلی جا رہیا نا۔ آرام سکون نال ٹہلیے کہ ٹہئی نہ پیاں گے۔ ظاہر ہے بارش ہوئی ہے تے بارش نی جیہڑی مٹی ہے نا جی، او سجی گئی ہے، سلپ نا جیہڑا خطرہ ہے نا، او زیادہ ہے۔ آرام سکون نال ٹہلیے، کوئی جلدی نہیں۔ ظاہر ہے اساں اتھے ہی ہاں جنگلے چ ہی، دور اساں جانا کونی ہے۔ جنگلے چ آئی جاؤ، تساں پتہ ہے جگہ جیہڑیاں ہونیاں نے جی، او اچیاں نیویاں ہونیاں۔ رار پاسوں تک سکنا جی، بالکل جنگل ہے۔ کوئی تساں کی آبادی نظر نہیں اچھن گی، کوئی چیز نظر نہیں اچھن گی۔ اتھا ہن تے اساں آئی گئے ہاں، صورت حال اساں چیک کری نے۔ اے تساں کی ترپا شپا نظر آیا، اے وی جیہڑا ہے نا جی بالکل سیدھا کھلا ہی ہے، کوئی پلین نہیں ہے کہ بندہ اتھوں ٹہلی جائے۔ اے راہ تساں تکو ہے، اگے بند ہی ہے، اتھوں بندہ جا کتھوں سی؟ ہن ٹالیاں شالیاں بندہ پوڑی تے ہی جائی سکنا، باقی نیچے کنڈے بڑے تے او وی اساں تکنے ظاہر ہے۔ جنگلے وی نکلی تے ہن میں بڑی آں کسی نے وچ، مطلب کہ نالے وچ بڑی آں۔ راہ تساں تکی سکنے جی، راہ کیسا ہے۔ میں کہاں آ گیا؟ میرے خیال میں میں جنگل میں آ گیا۔ کوئی راہ نہیں لبھی رہیا، کوئی کچھ بھی نہیں، راہ ماڑے خیالے بھلی جاساں، ہور حالات مکی دسنے کونی ہے۔ اتھا بندہ گم وی ہوئی جائے، لبھن نہیں گیا۔ اگر جانور کوئی نکلی بھی آیا، تو میں نا اتھا کوئی نسنے نی جگہ بھی کونی۔ جانور کیہڑا ہے جی؟ ظاہر ہے گیدڑ ہی ہوسی ہے، تاں گیدڑ ظاہر ہے گیدڑ ہی ہے۔ او اساں جیہاں شیراں تکی تے ویسے ہی نسی جاسی ہے۔ تو باقی ہن کوئی سمجھ نہیں آئی رہی ہے کہ کدھر جائیے۔ ادھر تساں تکو ہے جنگل، ادھر تساں تکو ہے جنگل، ادھر دندیاں تے ادھر وی دندی۔ کوئی راہ ملی نہیں رہیا کہ کدھر جائیے۔ اگے دسنا شسنا کچھ بھی نہیں۔ مے بی کوئی چانس بنی جائے، کوئی لبھی جائے۔ حالات تک کون دسنے پے۔ ذرا جدھر تساں تکسو ہے، نہیرا ہی نہیرا دسی رہیا، اور کوئی چیز نظر کونی آئی رہی ہے۔ کوئی میں نا اپر راہ بھی جانا ہی ہوئے، پر اپر بھی کون جانا پے، نیچے نیچے ہی جانے پے۔ او بھی پتہ ایسا چلی رہیا کہ بارش ہوئی نا، تے ایسا نالے چ پانی ایسی ہے۔ میں بھی ہن ٹن کے نہیں رہیا کہ کوئی راہ لبھے، پر راہ نہیں ملی رہیا۔ ایک بوٹا لبھا ہے، بارش ہویا نا تو بندہ اس بوٹے نے نیچے جائی سکنا ہے، اپنے آپ کو سجنے سوں بچانے سوں۔ اے پھلائی ہے، کیونکہ بارش ہوئی ہے، اے وی لفی گیا۔ کسے بندے ماڑے خیالے، اس نے کوئی کھادے جھوٹے شوٹے، اسی کپنے نی کوشش کیتی ہے، پر ہے کہ اچی سی ہے، کپی نہیں سکیا۔ جنگل ہی تو آیا ساں میں، اتھا ایک چیز نظر آئی ہے، جسی آخنے جی ماخی۔ ماخی نظر آیا، پر ماخی کیا، سکا ماخی اساں نظر آیا۔ او اپر تساں تکو، تساں نظر اچھنا ہوسی ماخیاں نا چھتا۔ ماخی نیاں مخیالیاں، ماخی نیاں مخیالیاں، ماخی کھائی تے پتہ نہیں کتھے چلیاں گیاں، پر چھتا تے چھوڑ گئیاں۔ اس نال بھی کچھ بھی نہیں لگا ہوا، تو خالی ہویا ہوا، تو خالی ماخی میں کیا کرنا ہے؟ اے جنگل میں، اے جنگل کے شیرو، باہر نکلو، دیکھو کون آیا، تیرا مہمان آیا، اس کو راستہ بتاؤ۔ کدھر سے جانا ہے اس نے، پر پتہ نہیں چل رہا۔ ادھر سے میرے خیال میں اوپر جانا ہے، ادھر بھی راستہ ہے، ادھر بھی راستہ ہے، ادھر بھی راستہ ہے۔ میرے خیال میں ادھر چلتے ہیں، ادھر کچھ نہ کچھ ہو جائے گا۔ دیکھو کیا ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، کچھ نہ تو کچھ ہوگا، ہو ہی جائے گا۔ اپر تو چا آئے ہاں جی، پر اپر ہی جنگل ہی ہے فی الحال۔ راہ شاہ لبھی جائے چنگی گل ہے۔ بڑے دھکے شکے کھانے توں بعد آخر کار کوئی آس امید اساں نظر آئی ہے۔ اس ویلے اساں آئی گئے جی اپر، او تے ہے جنگل، کوئی لو لگی ہے۔ تے اے پتہ چلیا ہے کہ اتھے اچھی تے پہنچی آئے اساں سملوٹھا۔ او پار بوڑیاں تساں نظر آئی رہیاں ہوسن، جیہڑیاں بوڑیاں اتھا نیاں مشہور آں، جس اساں آخی سکنے ہاں جی بوڑیاں آلا جنگل۔ اتھوں سارے بندہ لنگنا تے نسنا ہی ہے، کیونکہ اتنی خوفناک ہے جگہ ہے بوڑیاں، اتھوں بندہ دیہاڑی نہیں لنگنا، راتی کتھوں لنگسی ہے۔ اے تساں نظر اچھی ہوسی ہے جی مسجد، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اتھا مسجد تعمیر ہوئی جس نا ناں جی عائشہ صدیقہ مسجد کھیری۔ پارلے محلے سوں رالے محلے اساں آئے ہاں۔ اتھا تساں تکو بچے جیہڑے کھیڈی رہے، بچیاں آلی گیم کھیڈی رہے، بڑیاں آلی نہیں کھیڈی رہے۔ ایک بچہ نیچے کھلتا ہوا ہے، تو باقی بچے او کھلتے ہیں۔ کسے بیٹ پوڑیا، کسے لت پوڑی، کسے کرتا پوڑیا، کسے ستھن پوڑی وی آ، او تکو۔ باقی ہن سوں بالنگ لگا جی۔ پچ انہاں جیہڑی بنائی ہوئی نا، او باڑیاں لیتیاں وچ بنائی ہے انہاں۔ فیر اتھا چھکے ہی لگسن۔ دانے نکلی تو ہن بننے آ، او تک گراں وچ بیک سائیڈ سے نظر شروع ہوئی ہے گراں۔ اے گراں جیہڑا ہے نا اپنا ہی ہے۔ اس ویلے میں گراں وچ ہی موجود ہاں، بیک سائیڈ توں تکنے سو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، خوبصورت تساں کہار نظر آئی رہے ہوسن، کوٹھیاں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ تے گلی وی اگر تساں تکو ہے۔ اتھوں تو میں نا پورا ٹرک ہی گزری جانا، ادھروں ہی تے ادھروں ہی۔ پر ایک ایک باری جائی سکنا، موڑی شوڑی سکنا ہے۔ تے باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہے جی، اج موسم تھوڑا خراب سی، تے گرائیں محلے چ پھرنے نا تھوڑا موقع ملیا۔ پھرے اساں کتھے، او میداناں چ جدھر پھرے ہاں، کوئی جدھر اساں چیک کیتا جنگل شنگل، ادھر گئے ساں، اتھوں نکلنا ٹائم نہیں لگا۔ باقی اج نی تساں ویڈیو انجوائے کیتی ہوسی، سہاڑی خدمت اسے طرح نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے ساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔